Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсвр. Студьд Түглҗәхнә Җин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмгин Толһач Бату Хасиков олн җилдән тосхгдҗах болн ямаран нег төр бәәх объектмудт нерәдсн селвцә давулв. Хальмгин правительства болн региона прокуратурла хамдан удан тосхгдҗах объектмудын төр хәләгдҗәнәвидн. Эн амр биш төриг даңгин бүрткхвидн гиҗ Бату Хасиков темдглв. Эн селвцәнә йовудт Хальмгин Толһач объект болһна туск тодрха зәңг белдх болн мөңгән өгч, тосхлтд орсн улсин зөвиг тоод авх даалһвр өгв. Бату Хасиков таңһчин прокурор Евгений Курмаевин кеҗәх көдлмшт ханлт өргв. Хамдан күцәҗ эн кергт мадн нег күцл бәрҗәнәвидн гиҗ региона толһач темдглв. Бату Хасиков Индин делегацла харһҗ, хамдан күцәх төсвсин тускар күүндвр тогтав. Инд Хальмг Таңһчла хамдан төсвс күцәхдән белн. Түрүнд Хальмгин әмтнд тус болх инфраструктурн төсвс болн усар тетклһнә, туризм делгрүлһнә болн көдрҗәх һазр баһрулһна төсвс хәләгдв. Цааранднь төсвсиг болн седвәриг хамцу күцәхин тускар шинҗлт кехвидн. Эклц бәәнә гиҗ таңһчин толһач тоолвран хувалцв. Һаха сарин 19-лә Хальмгт нег өдр дууһан өгч, Әрәсән Федерацин Олна Хүүвин нәәмдгч хургин депутатнр шүүҗ авхмн. Эн өдр суңһврин комитетүр зурһан кандидатнр, тер дунд дөрвн эврән бийән суңһҗах болн хойр политическ партин элчнр орулҗ өгв. Дәкәд болхла һаха сарин 19-лә бәәрн залтын органмудт бәәх сул мандатар давтлгч суңһвр болхмн. Таңһчин суңһврин комитетин зәңглсәр, суңһврин йовудыг бүрткхин төлә 75 суңһврин участкар болн 14 территориальн комиссин бәәрнд видеохәләвр күцәгдхмн. Видеорегистратормуд хонгин эргцд зуг 234 оньдин болн нег цаг зуур көдлдг участкар үүлдхмн. Дәкәд болхла 22 участксар, неҗәд КОИБ район болһнд, йисн Элстд, суңһврин бюллетень эд-бод кедг комплексар теткгдхмн. Коронавирусн инфекц бичә тартха гиһәд участков суңһврин комиссин гешүдиг болн суңһврт ирх улсин төлә харсгч тоот хулдҗ авгдҗана. Дәкәд болхла суңһврин комитетд оньдин телефон көдлхмн. Энүнә тойгиг ода тадн экранд үзҗәнәт. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Давсн хонгин эргцд коронавирусар Хальмгт 112 күн гемнв, 34 күн эдгв, 21 күн күндәр гемнҗәнә, эднәс 12 ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана, нег күн хорв, 593 күн инфекционн больницд орв. Гертән гемнсн улсла харлцсн 2197 күн бәәнә. Һурвдад пандемия эклсн цагас авн Хальмгт кесг холванд гемнсн улсин то өсв. Нег учрнь олн хурдг һазрт санитарн-эпидемиологическ неквр эс күцәҗәх йовдл болҗана. Региона ведомств Роспотребнадзорин неквр яһҗ күцәҗәх рейд кеҗ бүрткҗәнә. Энүнә тускар дарани зурст хәләтн. Пандемия эклсн цагас авн региона Роспотребнадзор болн Хальмгин эрүл-менд харлһна министерств санитарн-эпидемиологическ неквр бәртн гисн дуудвр кесмн. Индийск штамм эс гиҗ дельта вирус ирснә хөөн цуг орн-нутгар, тер дунд Хальмгт кесг холванд гемтҗәх улсин то өсв. Әмтнә сул цаган давулдг, амрдг заведеньс көдлхин төлә эркн биш тәвгдҗәх неквр, социальн дистанц, маск, салу зогсх темдг, цеврлдг тоотс олзлҗ күцәҗ йовх зөвтә. Хотл балһсна бүртклһнд туссн амр цаг давулдг учрежденьд неквр эвдҗәх ик буру уга болҗ һарв. Болв ведомств дунд үүлддг баг, зааглдг темдг, цеврлдг хотн хамхрха дозатор, орҗах болн һарҗах улс социальн дистанц эс бәрҗәх бәәдл темдглв. Паркин көдләчнрин келсәр, олн амрдг паркин комплекст цуг неквр күцәгдҗәнә. Каск болн талдан чигн хувцн күн болһна хөөн цеврлгднә, нег саам өмсдг тоотс уга кегднә. Дәкәд болхла ик оньг олна һазрт тусхагдна, цаглань цеврлһнә керг күцәгднә. Дәкәд нег одсн һазр олн таасдг, орман сольдг аттракцион, энд зокал эвдсн йовдл уга болҗ һарв. Роспотребнадзорин элч маск оньдин зүүх кергтә гиҗ цәәлһв. Эн неквриг даңгин күцәх кергтә гиҗ цәәлһвр өггдв. Аҗин Светлана, Манҗин Игорь, Максим Мятежный, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Элст балһснд өдр болһн олн әмтнә хурдг һазр, паркс, сквермүд, аллейс, сойлын комплексмүд, олна көлг цеврллһнә көдлмш күцәгднә. Балһсна ноһан эдл-ахуна зурад цутхлң аллей, Героймудын аллей, Пушкина нертә сквер, олна көлгнә зогсалмуд болн хотл балһсна талдан чигн бәәрн орна. Цеврлдг тоот «Энергосервис» предприятин ул деер кегднә. Энүг күн болһн мөңгн угаһар авч чадҗана. Хальмг Таңһчин эмчин учрежденьс зуралсн зураһар операци эклҗ кеҗәнә. Эн сарин эклцәс авн таңһчин больницин эмчнр урдк кевәр эмчин дөңгиг күргҗәнә. Урднь больницин кесг әңг ковид-19 гемәр гемнҗәх улсиг эмнҗ көдлҗәсмн. Ода болхла эмчнр көдлмшән урдк кевәр давулҗана. Болв эпидемиологическ бәәдл тогтнад уга учрар эмчин учрежденьст гемнҗәх улсин болн больницин көдләчнрт саглгч неквр тәвгдҗәнә. Тадн «Таңһчин өдр» гидг соңсвр хәләҗәнәт. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хулха болн мек кесн күүнә туст эклсн уголовн керг төгсв. Йосиг Элстин архитектурн-планировочн бюрон директорин цол дааҗ йовсн күн болн эврән үүлддг арһлач эвдв гиҗ Хальмгин мөшклһнә комитет зәңглҗәнә. Һарһсн һару 11 сай үлү арслң мөңгн тогтав. Комсомольск поселкд бичкдүдин нааддг площадк тосхгдҗана. Ода ясврин көдлмш кегдҗәнә. Эн өдр җөөлн девскр, хог-богин контейнермүд болн суудг бәәрн углгдҗана. Комсомольскин СМО-н толһач Бадма Борисовин келсәр, тосхлт эн җилин ноха сарла төгсхмн. Дәкәд нег тосхгдҗах объект Комсомольск селәнд бәәх улсиг байрлулхмн. Цуг бәәрн әмтн дууһан өгәд, базрин талвң ясх гиҗ шүүҗ авсмн. Көдлмш хаврар эклв, үкр сарла төгсхмн. Эн бәәрн хашаглгдх, нарна батареяс көдлх шам углгдв, тротуар кегдв, сек ухата сандлмуд тәвгдҗәнә. Энд сууһад гаджетан электр күч өгч болҗана. Рекламн подиум кегдҗәнә. Госуслуги порталд мөч тату улсин төлә социальн сервис эклҗ көдлҗәнә. Ода онлайн янзар эрлһ орулҗ, реабилитационн-техническ эв-арһ ясч, сурдоорчулһна болн тифлосурдоорчулһна һаруг дааҗ болҗана. Дәкәд болхла реабилитационн-техническ эв-арһ авх ормд күрх мөңгнә һару даадг эрлһ бас үлдәҗ болҗана. Эн шин таалыг Әрәсән цифровой министерств, Әрәсән көдлмшин министерств болн социальн страхования көрң күцәв. Ода спортын туск зәңг. Әрәсән футболын чемпионатын ЮФО-н болн СКФО-н һурвдгч дивизиона наадна йовудт «Уралан» «Ангушт» футбольн клуб диилв. 77-гч минутд Ирни Мархенов гол цокҗ орулҗ, эврәннь команд диилврт күргв. Ода йисн наад наадсн хөөн «Уралан» 14 очкота турнирин таблицд тавдгч ормд йовна. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.